Tang tuk. Lo kan kal mi, hi hi chu ka paiper asi. Hi chu ka nam tawng asi. Lo kan kal mi an ka hawl at. An hawl kal at. Gari, gari. Lo ah, no? Chu banla kung zawng nih ai tawn mi. Chu. Pawh an kal leng. Chu kan lo asi. Chu rasta. Aithing ba kan chawh. Aithing ba kan chawh liau tak. Hello. Itu, kamu ti. Ada isi. Aithing ba, mai dan, tlep ti. Dau dih. Lo ka pang dau dih. Nga rum tuk, aping. Mu tu bit. Sen man lah. Ntê. Ada. Tawng han, hi khi thingba kung asi. Nami chu kokaleng kung. Kokaleng le thingba kung kar ah hin a ram hi hoin kan chawh tawn hi. Hi nan, jauh. Thingba, kawr nih chun. Mi rangah chun kawr nih chun alu an ti. Lal pahari alu an ti. Ram asi. Chu. Thingba. Kawr nih thingba, Bawm thingba kawr nih lal pahari alu an ti. Um rih pakhat. Sum na rawh. Kan hima. Piak mi chu mak ko rawh seh. Chu coffee kep asi. Hei. Lo rawh. A ram kan tuk khap mi rawh. Hei, nai mung siam ding um ding he. Hei.